Gyszichta ô Bożyj Mynce. Na dzisiej narychtowałech ci sie gryfno gyszichta ô takij Bożyj Mynce na Wynzłowcu. Możno go już sam we naszym radijoku ôsprawiōł, ale je ôna ci tako mōndro, iże werci sie tuplowanie ôpedzieć. Już terŏzki blank niy bocza, kej jech jōm wysznupōł, kaj żech jōm wysznupōł, ôd kogoch jōm usłyszoł, ani fto jōm nojprzodzij napisoł. I tak sie miarkuja, co te istne sie na mie niy pogorszōm, kej jŏ terŏzki byda rzōndziył tak, jak jech to spamiyntoł. A idzie ô szykowno Bożo Mynka na ulicy Wschodnij, ôd keryj je blank podle do takigo szynku Łania. Dawnoch tam na tym Wynzłowcu niy bōł i bez to tyż niy miarkuja genau, jeźli tyn krzyż jeszcze tam je, abo go już niy ma, a ino gyszichta zdo sie mi geszpant. A było to wszysko podle raji tak. Żōła ci na tym Wynzłowcu jakeś ich sto pŏra lŏt tymu nazŏd, chudobno, prōżno jak fojtowski miech po świyntym Mŏrcinie, gdowa, keryj chopa zatrzasło na grubie. Miała ci ôna maluśkigo syneczka i ôbijōm sie już napoczōnōł ôdchyrać srogi głōd. Szło ci już wtedy ku Wielkij Nocy, a ôni na isto niy mieli co do tyj gymby wrajzić. Poszła ci ôna z nim do lasa, dzioło sie to wszysko we Wieli Piōntek, a iże niy miała ci ôna z kim ôstawić dziecka, wziyna se syneczka ze sia. Kej dochlechtała sie na ta gōrka, kaj terŏzki je chorzowske planetarium, a kaj bezmać ciyngiym jeszcze nyno wojsko świyntyj Jadwigi, uwidziała ôrŏz dupno dziura we ziymi, ze keryj coś ich pierōnym blyndowało i szło usłyszeć jakosik muzyka. I chocia była festelnie wystrachano, wlazła rań i znodła sie we takij srogij izbie, we keryj blyndowało ôd goldu i ôd roztōmajtych inkszych szacōw. Mechcili sie, blyskali złote talary, drogie kamiynie i co tyż tam jeszcze, a ôd czego trzeba było ich ślepia zawierać. Tylich skarbōw to ci sie ta chudobno baba nikaj i nikandy niy poradziła wystawić, niy poradziła sie tego wosztelować. Ôbyrtła ci sie ôna tak naôbkoło, badła tu i tam, podziwała na to wszysko, no ale krōm jij i jeji dziecka żodnego we pośrodku niy było. I coby mieć ôbie dismal grace fraj, synka wrajziła na kluka, podano na take, na kerych po wsiach suszōm, wieszajōm zawdy pranie kole trocinioka. No i napoczła ci ôna zgrzybać, co ino we grace wlazło, goldowe klepoki, brylanty, szafiry i inksze drogie kiźliki. Miała ci już blank nafolowano zopaska, kej sie kapła, iże ta gryfno muzyka ścichła i te blyndowanie jakosik ci było corozki myńsze i myńsze, a i to, co miała we zopasce, jakoś już ci tyż niy mechciło, niy szkloło. Po jednym ôkamżiku ujrzała ino ta dziura we jaskinie, we tyj hyli, za kerōm blyndowała klara na dworze. Wypruła ze tyj dziury na wierch, na luft. Tak ci jeszcze kukła na te swoje grace, we kerych dzierżyła kroj zopaski i blank zgrabiała i miała bobki. Co je tego, iże mo we tym podołku, we tyj zopasce moc goldu i szacu i diamentu. Na kigo dioska i to wszysko, kej genau we pośrodku ôstawiła swojigo syneczka. No ale było już za niyskoro na lutość, na jankor. Kaj przodzi szło ujrzeć ta srogo dziura, była już ino glejtowano ściana tego grōniczka, kaj to bezmać te wojsko świyntyj Jadwigi do terŏzki nyno. Napoczła praskać gracami, gościōma ô ta ściana. Baba chnet ô filip prziszła, chnet blank ôgupła ze tego jankoru i lutości. Wszyske te pijōndze, brylanty, kere zebrała ze tyj jaskini, ze tyj hyli, wysuły ji sie ze zopaski, a ôna nic, ino targała kudły ze palicy, na cołki karpyntel mianowała swojigo syneczka, napoczła fyrtać naôbkoło i po cołkim tym grōniczku, po tyj kympie ze nodziejōm, że kajsik jeszcze nojdzie jakosik inkszo dziura do tyj jaskini. Targała trowniole, tela, co wszysko to już bōł darymny futer, wszysko to było po prōżnicy. Terŏzki festnie szkodowała sie, jamrowała i wajała tyj jeji chuci, tyj jeji srogij pragliwości i tego, co była tako przepadzito, iże ôstawiła tego roztōmiłego syneczka, coby ino jak nojwiyncyj nasztubić, nachabić goldowych pijōndzy i inkszych szacōw. Tak iże blank przepōmniała ô matulkowym urzōndzie, ô mamuliczkowyj frejdze nad dzieckiym. Uzdała sie, coby ze swojim jankorym i srogim grzychym pōńść do swojigo farożycka. W te pyndy pogzuła na fara i ani niy kukła na te goldowe pijōndze i inksze miechtaczki, kere sie terŏzki napoczli wekslować we gryfne, złote, modre i inksze farbiste kwiotki. I te ci farbiste kwiotki ôd tego czasu zawdy na wiesna, zawdy po Wielkanocy napoczynajōm tam, na tyj gōrce, kwiść. Kej już ta ôszkliwo i pragliwo baba przikwanckała sie, co jŏ godōm, przigzuła na fara do swojigo faroża, tyn nojprzodzij jōm festelnie spierunowoł, ale niyskorzij, kej już uwidzioł jeji srogo utropa i lamyncynie, smiyłowoł sie nad niōm i doł ji gryfno dorada, coby terŏzki bez cołki rok mocka robiyła, mocka rzykała i coby jeszcze pościła ôd wszyjskigo maszkytnego i fetownego jodła. W tyn czas, tak je klerowoł, moge sie przitrefić, iże kej genau za rok przijdzie na tyn sōm plac, tam we tyj szwajcarskij dolynie, tyn grōniec sie już zaś ôzewrzi i ôddŏ ji tego jeji synecka. Bōł to procny i festelnie jankŏrny rok dlŏ tyj mamulki, dlŏ tyj gdowy po hajerze. Ciyngiym sie tyż przeciepowała, co była nojgorszejszōm we dziedzinie mamulkōm i tak ci sie tropiyła, iże blank ôsiwła. Starała sie tyż ô to, eźli tyn besząg na isto sie ôtworzi i eźli richtig ujrzi jeszcze swojigo roztōmiłego synecka. Eźli bydzie jeszcze żōł, abo fto sie nim we tyj ćmawyj hejli, jaskini bydzie ôpiekowoł, fto mu narychtuje cosik do jodła i czy ftosik bydzie go tam, jak insze mamulki, flyjgowoł. Przeca kej tam z nim była, to żŏdnego czowieka tam niy uwidziała, ani tyż jakijś żywyj gadziny. No ale rzykała, jak ji faroż przikozoł, i tyż ciyngiym sztyc medikowała ô tym swojim synecku i we dziyń, i we nocy, kej ino bakała wszandy. A czas ciurlikoł pomaluśku i yntlich już zaś przyszoł tyn wieli piōntek. Genau ô tyj samyj godzinie ô szaroku była ci ôna już we tyj dolinie szwajcarskij przi tyj kępie. Jeji rzykanie i srogo wiara we słōwecka tego przewielebnego mieli być terŏzki nadgrodzōne. Uwidziała tyn srogi besząg, ôzewrzyty razinku nikej łōńskigo roka. Ze tyj dziury szło usłyszeć szykowno muzyka, blyndowało jak w tyn czas. Bez medikowania wkarowała rań i niy kukała, niy spoziyrała naôkoło, ino pruła sztram direkt do tego placu, kaj ci łōńskigo roku ôstawiła tego swojigo synecka. Nigdze wcŏła sie nic a nic na te goldowe pijōndze, na te wszyjske brylanty i inne ciaczka i miechtaczki. Gzuła ino tam, kaj mioł być tyn jeji roztōmiły bōmbel, tyn jeji pajpok. Jezderkusie, dziw na dziwy, tyn bajtel tam bōł. Siedzioł genau na tyj samyj sztandze, kaj go ôstawiła. Bajtel bōł blank zdrowy i ucieszny, gracoł sie we tych wszyjskich gryfnych szacach, ciaczkach i goldowych klepokach. Wyglōndoł ci tak, choby dziepiyro co go tam na ta kluka zicła. Łapła ci tego najducha, przycisła do serca i kusikowała, choby nojyntŏ. I ani sie na te wszyjske klejnoty niy podziwała, niy zaziyrała sie na to wszyjsko, ino drap wypolała na luft. Kej sie znodła na szweli swojij chałupy, ôtuchła, dychła sie i napoczła halać, głosać swojigo retniyntego synecka. Kej już dziebko na isto ôdychła, napoczła sie tego szpikola pytać ô to, jak ci mu tyż tam było we tyj jaskini. Co tyż to ćkoł bez tyn cołki rok? A tyn łebōń ôdpedzioł blank gryfnie i zerōm: A dejcie pokōj, mamulko, mie ci tam niczego niy było knap, niy folowało. Miołech moc ôwiynziny, kiero niywtore masarze ôchachmyńczyli na wodze. Miołech tyż mocka żymōw i chleba ôcyganiōnego na wodze bez piekorzi. A co miołeś do piciŏ? Co słepołeś bez tyn rok? E tam, słepołech dużo mlyka. Wszyjsko to, co bambry i insze gorole mieli dlŏ sia, kej do mlyka na przedej dolywali wody. A jakeś ty sie tak utrzimoł na tyj falycie, na tyj sztandze, niy śloczołeś nic? To bez te twoje rzykanie i to, żeś mi tak przoła, trzimało mie sztram na tyj srogachnyj kluce. Mamulka już zaś ucholkała, ôbijmała tego swojigo szkuta, porzykała już zaś szykownie. A niyskorzij skalała tyn klejnot, kerym sie cołki czas bawiōł tyn synecek, kiej go tam we tyj jaskini znodła. Lajstła sie szykowno dziedzina na Wyndzłowcu, ôbsztalowała u tamesznych mulŏrzy gryfno bożōmynka, kiero tam, na tym Wyndzłowcu do dzisiej bezmać styrc. Ojgyn z Pniokōw.